Three, two, one. Buiti binafi, teinki niña lun Bungiu, ni abaña íbiri chülüba ya houn wábiñoun, lúbiñoun Batamiligi, túbiñoun Benita García, lúbiñoun Eligio García Dangrigana, le túguchi núguchu Dangriga lagüriahóua. Barangu taweirida nagütü. Ya lidan fulasu le nágurahei nubudarigi, lárigiñe nágurahoun. Nafarenhani luma íbiri. Namule Luis. Ábarügüñein namule, reiti ha wádangiñe unsu. Ligía lídanbei yadü le reiti guentó. Ligía ágüdahabalin yadü le, lárigiñe buga wáguyu. Aba hamuga gáragua lubá ínsiñeni mangu, anuhein fáluma, sun burí to hábunaguboun wabá, lun gayaraabei lan, anuhein badú lun wachigüni lau fágayu. Pero namuleti José Luis, lárigiñe buga Juan Carlos, Mario, gíbeti unsu adiwa. Reiti guale bián rügüñadiwa, ligía dinastía Marcial lubéi. Wagíati dinastía Marcial bei reiti guale. Ligíati warufudahabei houn irahüñü, aba narufudahan lun namule le larufudahabei núguchi Batamiligi, tuma nafurendeirubei hadan haruruadunatiña ti conservatorio lun namule. Reiti guentó namule ligía arufudahabei ya. Niheinti aban katei buiti. Dan le gobunaba lan Todd Robinson, lan Merigei, ya Wadimalu, aba ladewahan aban leskuela lun namule. Escuela, katei escuela? Percusión garífuna. Ligía ñeinbei íchigu lúhaburugu namule. Lo vimos por video también unas tres. Wawanseruña. Kaba giñe berengán namule? Be, kei máguaniña lan houn sun iduheñu. I furumiñeguarügü katei, awanha reitiña lun wafarenhan aban filu, aban filu sun lan ítara lun. Sereme, sereme. Nuha lan Roni, gayaraati naguraduba weiri lun tiabin. Get in the picture, tíchugun aban mábuiga houn. Ube lidan biarati, tidan biñein lani Merigei. Ube, ube, ube. I'm happy to be here. Thank you for welcoming me to your house and with your family. Con la dinastía Marcial. Ítara lan. You